जंगु लिंगु दीक्षा राष्ट्र अध्यक्षुलु आत्रम रघुनाथ साब आचार विचार वेहंतेर। जय सेवा। नेंड राम मोदल पुट्तोर की मराट मोदल पुट्तोर। असल राम पुट्टले मने बतल इंदा। इंके मराट राम राम इवगिर मराट मराट। अनी ममोट करेक्ट ताके। नेंड अक्षिदांग इंता। अक्षिदांग इतेके अद मा भाषा आयो। तलवाल किनवाल मा भाषा। इनु कोन्नी समदी सोड़ी सेरमंता मा मुचुरचु। अदेन लासिने चेतु कियन लासि, नेंड धर्मतगा तरन लासिने इद जंगु लिंगु दीक्षा। कोन्नी माक चोकोटनांग मंदनु, कोन्नी उर्गकी चोकोटनांग मंदनु। बती कमेंट आसि ताकना। नावाय कराल, नावाय कराल इंजि गिरे बेंदुर हाके उमतेके उंडे खराब आंता। इंके दुसरो जातिनगा कम से कम केंजा वास्ते कम से कम गपचुप तेर मनंतेर। बती खराब कीयोर। मा जातितगा बहान मनंतेर इतेके, ए नाक बय करे मांतेकी इंजेर उंडे वरोर वासि इंतोर, ओर इंतोर ओर नाके करे मांतेकी इंजेर उंडे वरोर वासि इंतोर। नीयगा गिर कोन्नी कराल मंदनु, सेल्ले इन्ना ममोट। बती मावगा गिर कोन्नी कराल मंदनु इद। ईनु गमनिंचना, मावा मराट इन केवा, नेंड कुमराम भीमुन गिर आन केसिन जाक्ते, तुकाराम साब गिर आन केसिन सोड़ी, समदिर आन केसिन सोड़ीसी मंतेर। नावा, नावा, नावा उम्बल, तनवा तनी कोनवाल, तनवा तंत्री उम्बल। ईनु पार्टी संका, नेंड जंगु लिंगु दीक्षा पेजा 40 बोरे दीक्षा अंते करी। जंगु लिंगु दीक्षा बस्के आयते पेजता, अस्के बेंदुर हाक दीक्षा मारते मोपा। ईनु मनंता मावा। इन केसिन जाति खराब केसि। अरे वाटाड़ बाबा बेहगा के। बद इद कलर वाट बेटो। नीक दुनिया कव सेमंता। नेंड लमड़कु सेवालाल दीक्षा। बोरो रामराव महाराज तेंडतोर बगर अदे कलर, उंदी कलर वाटंतेर। माउर बेहगा अद आयो रा, इद आयो। नीक टावाय, अद आयो, इद आयो। नेंड जंगु लिंगुना दीक्षा अद आयो इनवाल नीक बतल टावा ते। एन अद आयो रा। बोडल कलर वाटंतेर, येलो कलर वाटंतेर अद आयो। इद मावा दामरा, ऐसे ले मावा चिल्ला इंतोर उंडे वरोर। नीक टावा नी, अरे बदोय तो पास कीतेर वेडिल्कु, चोकोटना सरितगा वायन लासि, ऊर कोशिश कीतेर, अदेन मराट सहकारिंचना। बती अद सेले माउरगा, ए अद कलर मावा आयो, इद कलर मावा आयो, कलरतुन पेयसि बतांग कीरे। बराबर भक्तितगान सेल्ले बेटो, बराबर गोंडी धर्मता सरदगान सेल्ले बेटो, अद आयो, इद आयो, पास्कनेन मंताड़ मराट। मा जातितुर पास्कनेन मंताड़ तप्पा, बती अन कीतेर बदोय ऊर चोकोटना गोष्टी अदेन ताकका, ऊर गिर बदोय करे मायक वासि पूस कियना, इद येलो कलर बारी वाटंते, ई दामराल कलर बाईकुन बारी वाट अंतले। इंत दामराल कलर जंगु बाईना दामराल रा इंत, मोड़ जंगु बाईकुन दामराल वाटसि सिल बटी। पांडी कुपार लिंगु गुरुना येलो कलर मंता। करे मायक पूस कियना, बती लकनाले पूस कियना, माट डिक्लेर वेहंतोम की। वायने नायो, केंजने नायो, लकनाले, तिन्ने नायो, भक्तितगा मन्ने नायो, लकनाले पांता। अन कीवा, खराब कीवा, बोरे के मनिर मा जातितो। इद गिर मात्रम सोड़ी तेके, मा जाति बस्केन सुधरे मायो, सुधरे मा लिगन मंता, तोले गिर यादी तरसि हीनेर पेन आस्के, मा पांडी कुपार लिंगु गुरुय। मोदल के गुरु वेहता केंजि ताकतेर पेन, इंके इंतेर महाराज। अरे महाराज इतेके बतल, अनी गुरु इतेके बतल? महाराज इतेके बोन इंतेर, गुरु बोन इंतेर? गुरु इतेके महाराज, महाराज इतेके गुरु। गुरु ही महाराज, महाराज ही गुरु। बती ए सर रा, गुरु महाराज मार्ग। मंजे पांडी कुपार लिंगु बद मार्ग तोहतोर नी। कोन्नी मंदनु, सेल्ले इनवाल सेल्ले। कोन्नी मंदनु बाबा, बगते मिस्टेक आसि मंदनु। तान चंची कियना। बती अद आयो, अद गुरु मार्ग, अद महाराज मार्ग इनवाल गलत आन। अदेन लासिने, भाई साहब ने, ओर गिर देन मदद कियना। मदद कियना, बती तेन खराब कीवाल कोशिश की। अदेन इच्चोर कला कला आसेर वेडिल नंगडल ने। नेंड इच्चोर कला कला आसेर बारी वेहतोम। मा जाति उंडे गिर मुरे मांता, उंडे खराब आंता, उंडे वेल्ले इदा आंता। ओर अगा बताय सेले ते रे, मावा इदे कराल, इदे कराल। मा मले तम्मे, पीढ़िंग सोड़ी ता। बारी चोकोट सिल वाड़ते, बारी चौपरी समते। नेंड चंद्रशेखर, नेंड गवर्नमेंट माक कोत्तांग सियो, पेकिना गिर मरमिंग तुंगसि मन बताट। आतल परिस्थिति वाता की। गवर्नमेंट कोत्तांग सियसे मंता काबट्टी पेकिनांता मरमिंग कींता। बती इतना मनंते जाति वेल्ले खराब आसे मंता। तेन बोर विचार कियो। नेंड जाति गुरिंचि बोर विचार कीतो मनते, बोते मनते। एमपी कीतेर की, एमएलए कीतेर की, बोर कीते। बोरकुन पुरता मायवाल आयो, जाति सुधरी कियना। इंदे माउरगा, माउरगा जरसि खतम, एमएलए आते खतम नन्ना। अगा सोतेके नाकुन वोट वाटर इंतेरो, बतल इंतेरो, चोकोटना मारना तोतेके पेन वाड़सांता। चोकोटना मारना के जाति मराट कोशिश कीतेके, बती दुसरोन चोकोटना कीयला मोपाते, मावा चोकोट आंता जर। वेडिल गिर वेहतेर, मेद गुरुर गिर वेहतेर, महाराज गिर वेहतेर, समदिर वेहतेर, दुसरोन गुरिंचि खराब आलोचिंचवा बस्केट गिरा। वोन गुरिंचि मराट चोकोट आलोचिंचतेके, माके चोकोट आंता इंजिकुन समदिर वेहचि मंतेर। बती वीर हान सेल्ले।